Hanik' heyehi, oxhimi kaw k'ul nhe. Kaw chtzala kok'ul ayonh pax hek'atanh yinh hunxa q'inalil ti', b'ay xhkokuyu' ninojxa jab'xub'al. Johtaj tato nanan sb'ey yetoj spohb'anil stz'ib'al, yuxin tinanh chaltu', xhjila' mato chonh tzoteloj ninoj yib'anhiloj hej nuq'tz'ib' schukil yeb' jiq'. Kanheb' sb'ey ay koxol, ha' b'e, k'a, q'u, b'oj xin t'e. Ha' tu' kanheb' tz'ib'al aykoj yinh hune' spohb'anil ti'. Yaj yu jilni ninoj tzet chu komunlanheni xin, xhjila' hunuj tzoti', mato xhkosaya' hunuj tzoti', mato xhjala' hunuj tzoti' b'ay yinh yichob'anil, b'ay aykoj yinh yiktajb'al, b'oj yinh slahob'al. Chaltu', jila', b'oj xin tzotelojonh yib'anhiloj b'e. Yinh yichob'anil chu jalni, b'ajal. B'ajal. Yinh yiktajb'al, hub'al. Hub'al. Yinh slahob'al, tinab'. Tinab'. Ta chaltu', xjil oxeb' tzoti'al, b'ajal, hub'al b'oj tinab'. Yinh yichob'anil, yiktajb'al b'oj slahob'al. Tinanh xin, jila' hunxa tz'ib', ha' k'a. Yinh k'a ti', chu jalni yinh yichob'anil, k'o. K'o. Yiktajb'al, mik'in. Mik'in. Yinh slahob'al, sek'. Ta chaltu', xjil oxeb' tzoti' b'ay ch'oknikoj yinh yichob'al, siktajb'al b'oj slahob'al, haka' k'o, mik'in b'oj sek'. Tinanh xin, xhjila' hayb'ojxa tzoti' yinh q'u. Yinh q'u ti', yinh yichob'al chu jalni, q'aw. Q'aw. Yinh yiktajb'al, haq'b'al. Haq'b'al. Yinh slahob'al, choq'. Choq'. Ta chaltu', yinh yichob'anil, siktajb'al b'oj slahob'al, xhjala' q'aw, haq'b'al, choq'. Tinanh ayto hunxa tz'ib'al xhjala' paxoj, ha' t'e. Yinh yichob'anil chu jalni, t'unhk'ulich. T'unhk'ulich. Yinh yiktajb'al, lot'o. Lot'o. Yinh slahob'al chu jalni, lit'. Lit'. Ta chaltu', xjil pax oxeb' tzoti'al yinh t'e ti', yichob'anil, slahob'al b'oj siktajb'al, haka' t'unhk'ulich, lot'o b'oj lit'. Ta chaltu', ha' ti' smunlanheb'anil, b'oj xin ha' ti' hej tz'ib' ch'oknikoj kotz'ib'nhen jab'xub'al Popti'. Hunq'ahan tz'ib' lanhanto jilniloj ti' chaltu', ha' sb'i nuq'tz'ib' schukil yeb' jiq'. Tzet yu? Yu haxkami hunq'ahan nuq'tz'ib' ti' schukil nhe, lahwi tu' aykoj jiq' sk'atanh. Haka' jalni yinh wes, consonantes simples glotalizadas. Ha' ti' hunxa sb'ey jalni. Oxhimi xin tato chtzala pax hek'ul xheyab'en hun ni'an kokuyum ti', b'oj hayeb' nixhtej tzoti' b'ay xhkokuy pax kob'a chaltu', tzet chu kotz'ib'li b'oj tzet chu yoknikoj stz'ib'al jab'xub'al. Kaw ch'an tiyoxh.